Hén, hén hơ ꞌquá. ꞌNo ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, kin lảu ꞌcọ ꞌtóng ꞌnhắng ꞌnớ, khay ꞌphai ꞌcọ ꞌmá ꞌhọt ꞌnáng ꞌcáu ꞌpá uôn, ꞌhứ ꞌva đé. Ăn ꞌmá ꞌdặng au ꞌhôm ꞌnị ꞌpi ꞌnọng. Ê, sụt tê bố ꞌmá cho xe điêu ꞌlới. Ai ꞌmá nải ơi, biểu sớm mà. Có chú hứng đi. Lóng khửn ꞌnị ꞌmá. Tai ꞌlẹo. ꞌLới là nó đi chú đấy, ai kịp đường nóng nắng man thầu nóng đấy. ꞌNéng ꞌchớ ải ꞌtếng ꞌphắn ꞌtáng cay ꞌtoi ꞌlạ, ꞌlạ ꞌquá ꞌchớ ải ꞌtếng ꞌtoi, ꞌtoi ꞌnọng ꞌnhính chăn ꞌtáng cay, ꞌlạ ꞌquá ꞌnọng hảư ꞌhứ sa. Lôi váo sao thế này? Hé ơi, chắc ꞌmá lai chaư. Hả? Lôi váo sao Có bao ăn? Hên ꞌnọng đã khay ới ꞌhế, ꞌmá ꞌmá sao Nó sao? ꞌMá hên căn chắc là khác căn này. Phải mê man đấy rồi. Khay ꞌnị ꞌmá hên đả theo ải ꞌchí yẻo, sau ꞌnọng ꞌnhính chăn ta đảy, ꞌcốn ꞌhứ ꞌchu hák ꞌcốn sương ải ơi. Ôi, chắng ꞌmá chang tô ꞌnua, chắng lê, chắng ꞌmá sương rồi. Sương lê ai rồi. ꞌNị ꞌnọ. ꞌToi ꞌPhạ ꞌnọng ꞌminh ꞌnọ ꞌnhắng hák ới chắng ꞌmá ải ꞌnhính ꞌmá chắng ải ꞌnhính ꞌtoi. ꞌMá chắng ải ꞌnhính ꞌcốn ꞌtáng cay ꞌtoi ꞌnọng. Chắng ꞌtoi khăn tốc ꞌlạ. Thì chưa kì. Ăn khen cô. Là cái này. Ôi. Thì ai dú căn đảy căn, ai dú chí sang, ô, nó căn sửa nó. Hà cái con ba đều. Ăn ꞌnị ai khong nảy? Ai nhảy, ai nhảy. Chê ba tao ai bì khỏi mưng ni kì khó tăng. Sống khỏe, sống khỏe. Chắng hên ai thìn ꞌcụ dú ꞌkêm chăm săng. Khó khảu kì ꞌphạ lối ꞌnị so khắp hiếng song ai thìn căng ta chứ. Pay dú ꞌkêm chăm. ꞌMứng ꞌcọ so ꞌnọng phin ꞌváng khảu chang sí cón. Té lo. ꞌI na ꞌmứng ꞌpưa ók ꞌcọ, ꞌva ꞌchí khắp 20 phút té. ꞌI té hái ꞌlới na. Ôi, mỉ ngả uôn. Khắp sáo ꞌchu bá dan săng ꞌquá ꞌpéng ná ꞌquá. Ổ, ꞌnọi ꞌnưng ꞌchu ꞌnhính bá hơng. Điếm rồi đấy. Ôi, phải sổ lửa mà đi. Bái cháu ăn mà có bái sĩ. Còn là chí má lắm, nó ỏm bây giờ má, cà phớ lướt quá. Ăn ăn hè. Ôi, thôi, tự nhiên gì nữa? Thứ là sẽ đâu mà đắt, cũng có lưm lạy đi. Sẵn nhỉ? Có chùa hơn á. Bình luận má, còn ăn mà ai mà lo. Nhường ổ. Ai ꞌchí nhăng nát nơ, ꞌnhính chăn nơ, ta lai sau. Ô, ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌchính, ꞌchí ꞌmá hák ꞌpá pên nơ. Ai, háo ꞌi. Ba sưng ꞌcọ hák ꞌchí chớt hảư nơ, ai nơ. Sương mạc ai ꞌchí nhăng ꞌpéng, sương bun ꞌpéng ai nhăng ꞌchí cáu ꞌquá. Lai pá ổ ꞌto ꞌchu ai ta ꞌchí ꞌnhúm ꞌnhính ꞌmướng hua ꞌnọng ơi, hua tang ꞌpá báu ꞌpuốn lo dản. Ai ꞌnị chính chư cương quyết bản, tó ꞌnọng ꞌchí bái dú hiếng pheng ꞌmứng ꞌnớ, song ꞌpéng căn khắp xé bản nhỉ, ai khắp lả, ꞌmính ꞌnọng háo sếc eo pen sí ꞌnớ ꞌchu sau ꞌnớ lảng ꞌphắn ai ꞌnớ. Gà đâu? Ai Kim Cương cái gà đâu nó? Quay sập đó luôn. Phát hiện nó. Nè, mà giờ mới nè, cái này phải chính mẹ cho cu nè. Cu bảo mét mới mi ni nè. Nó chính cái nói riêng thôi nè. Bài hát cảm ơn mẹ là có tiếng này. Hay phải diễn đấy đấy. Ô, bài xin một tí nữa. Cảm ơn. Nhìn như nổi tiếng. Hiên hiên nổi tiếng. ꞌNhính ơi, xưa đây ꞌchí ꞌmá kin đậu kìa đây. ꞌNọng ꞌchí ꞌmá kin đậu ꞌcọ ꞌtóng ꞌnhắng ꞌmá đây. ꞌCọ ꞌmen ꞌcọ ăn tỏn điêu ꞌlẹo ꞌnọ. Ừ, ꞌcợn ải ꞌchí ꞌmá kin đậu kìa đây. Ải ꞌchí ꞌmá kin đậu ꞌcọ ꞌtóng ꞌnhắng. Ải ꞌcọ ꞌchí ꞌmá kin đậu ꞌtóng ꞌnhắng hả? Ải ꞌchí ꞌmưa ꞌcọ ải Thanh Tuấn ꞌmá đây. ꞌChí ꞌmá ꞌcọ ải Thanh Tuấn. Ăn ꞌtóng Thanh Tuấn cắp ăn ꞌtóng ꞌnhắng ꞌchu ꞌhụ ꞌhướn căn ꞌmá ꞌvới ꞌnọ. Có là trang chỉ áo tràn nó đây này. Hả? ꞌPi ꞌnọng tệ quá. Hả? Ăn ꞌnị. Thanh Tuấn cắp ꞌtóng ꞌnhắng ꞌchu ꞌhụ ꞌhướn căn. Chắc ꞌnọng ꞌcọ ꞌhụ ꞌnớ ꞌsớ ꞌchu ꞌhụ ꞌhướn căn ꞌva Thanh Tuấn kéng ꞌtóng ꞌnhắng ꞌchu ꞌhụ ꞌhướn điêu căn ꞌnớ. Căn ꞌmá ꞌvới ꞌnọ. Báu đảy ꞌháu ꞌmưa ꞌcọ tham ꞌmá ꞌchu ꞌnọ. ꞌSớ ꞌchu ꞌhụ ꞌhướn căn ꞌva ꞌchu ꞌhụ ꞌhướn. Ăn ải Tuấn ꞌchu ꞌnhắng ꞌnọ. ꞌMắn hắc lăng ꞌmắn dơ tăng cón. Tê đé sơ cún ꞌhướn ꞌnớ ꞌcọ ꞌnhắng ꞌhướn ꞌnưng ꞌdệt ꞌtếng ꞌnhắng ꞌlẹo. ꞌNhắng ꞌhướn khong ꞌlẹo. Ăn ải ꞌhướn ꞌnhá, ải Anh ăn ải ꞌhướn ải Tuấn ꞌnọ. Ải Thanh Tuấn ꞌnhá ꞌhướn khong ꞌnhá ꞌhướn ải Anh ꞌnhá. ꞌMen, ꞌmen, ꞌmen. Mai ꞌnhá ꞌhướn ải Anh. Tham ải ꞌhướn ꞌnhá ꞌnọ. Ải Thanh Tuấn ꞌhướn ꞌnhá ꞌtí tham tê ꞌcọ ꞌhọt ꞌcọ. Khong ꞌsớ ăn ꞌmá ꞌcọ. Au, au. Pá cho ꞌnưng. Ừ ꞌnọ, ꞌi tê ꞌsứa tơ pá. Khắp ꞌlọ ꞌcọ ꞌhứ ꞌva chảu ꞌhịt ꞌsứa sáu. Sét ꞌcọ ꞌhứ pên bả, ꞌcọ ꞌhứ chảu ꞌhịt. ꞌCơn chảu ꞌháu dú ꞌnéo ꞌnặn ꞌnị chả ꞌva ꞌhứ ꞌsứa ꞌnị. Hảy, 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 ôi, bẹt đấy. Khắp ꞌcọ ꞌhứ ꞌva chảu ꞌhịt, sét ꞌcọ ꞌva ꞌhứ chảu ꞌhịt. Khắp ꞌva chảu ꞌva ꞌsứa, ꞌva ꞌsứa. Hảy, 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 khốn hẳn chịu mò ꞌnớ. Hảy à? Mà là bơn ꞌmí ꞌluống. ꞌMá hảy đảy. ꞌMá hảy đảy, hảy ꞌo ꞌvắng thử cón. Bà ꞌmứng đen nán mẹ là ꞌmứng nhắn pay cót ꞌo là hảy cho sau chứ nên ꞌmứng đen nả ꞌo. Bà, mình chẳng có bé trưởng ꞌmứng cái đấy hảy. Ui, chị nói cho mày cót mẹ là nó cái tạp mà luôn. Hảy là mày cót đảy trên nền tảng. Pệt. Đây bà mẹ, mẹ là phua cháu má toi. Đó là Phươn sau bản ꞌmí sa cón, đinh ꞌmá chôm ꞌpháy lo ꞌvới, sau đinh tao, cai la chíp lượt ta le đa ꞌquá. Phươn sau ꞌmí sa cón, khi ꞌmá chôm ꞌpháy. Ô, ꞌmen ải sung ꞌcọ ꞌva lông ꞌvới. ꞌMen se ải kéng ꞌnọng sau dú chiêng sau. Si chơ đăm ꞌlới, chom ꞌnọk căn ꞌnọ. Ôi, cái con nó sẽ hấp cái giải trí đó mà con. Đang cái nắp, cái nắp thì con phải mười pha ấy, đặt cái con. Đang cái nắp nó. Pay sa lai ăn khỏ. ꞌMắn điêu dú ꞌmá. Ăn khót khó dễ dàng hình ꞌnị, chính cả ꞌnị, ăn xưa vẫn thế. Té báu khó dễ dàng ꞌnị. Khắp đơ, khắp đơ, khắp đơ. Khay cứ vay cứ tả chú là bà mẹ ba nó đang hang ai ô, sòng phanh cần cứ ba chú đây con có phở phản mưng nê chú nê mưng cứ khai quẩy xăm mấy ai tí là ai tí lô mưng ai quẩy ai cường su hê ngà là ai ô. Phở hương quẩy sắc của hàng chứ ba nè. Sao có bề thằng à? ꞌMắn ꞌchí pay, ꞌmắn ꞌchí doi pay, ꞌmắn ꞌchí lắc pay, ꞌmắn ꞌchí lển pay. ꞌMá hâng ba, ꞌmá hâng quẩy sắc của hâng chứ ba hảư ꞌnọng à, ꞌnọng ơi. Sắp quay ải mai, ꞌpươn tai hên hui. Sắp quay là mình chu, ꞌpươn tai hên, khăn pên ꞌcốn hăng nhít nhảy, ó ꞌmá pên si ꞌnị, ải. ꞌPươn chu, ꞌmen, ꞌmen báu? ꞌMẹ ꞌnhính căn ha ók ꞌmá pên si ải ꞌcương nả, sam song ꞌmự, ꞌmắn ha ꞌlương ꞌmí si té ꞌpươn khảu hưng chăng sau, ꞌquám chăng pién pay thuá ꞌmướng, pên ha điêu lo ꞌnhính ơi, ꞌcắm ꞌva ꞌphạ pha tai phương, ải ꞌhụ sư pên pay ha. ꞋPhạ pha tai phương, ải ꞌhụ sư pên chết ꞌcốn ꞌmá, ải ha ép khít pay tít ꞌmá chăm sáư, ꞌsị ꞌnị đảy dú sáng, ꞌpéng ꞌnọng ải phưa ꞌva chôn song, lang mong cong ước áo lá phưa cong ꞌmí té ꞌlạ ꞌvơi ꞌnọng lả, lang eng ải ơi, ꞌmứng ꞌcọ lay đi ꞌnớ, hảư ngay si ta. ꞋNặn ꞌmá chơ ꞌnhính căn đế ải ơi ꞌnọng. Ôi. Ôi, bưa ꞌva khắp đi, té ải ꞌcương ꞌmắn ꞌmệt bái điêu lo, ꞌnhính mai ơi. Chả ꞌquám bản té ꞌmắn ꞌmệt khỏi điêu lo. Hảư té khắp sá lả, ỏn ꞌnọi, ải ꞌnị tít ỏng ꞌmứ ꞌsị ꞌnị, ꞌnọng ꞌnị, bổ đi khắp ꞌsị ꞌnị. Ỏng ꞌmứ ꞌmá thang, ꞌnọng ꞌnhắng ꞌcắm ꞌnị, ꞌcắm ꞌnị, ꞌcắm ꞌhạt ꞌmá ꞌnị, ꞌva ꞌnị. Quay, quay ꞌmứ. Thôi, thôi. Chăm đi ꞌnọng ꞌnớ. Khai thả ꞌmí. ꞌMí thả, ꞌmí ꞌngoá ꞌsứ ꞌnưng ꞌmẹ ꞌpo ꞌmẹ sáo ꞌchu khảu té chăm té khảu ꞌngớn ꞌnị. Ờ, ꞌmẹ sáo ꞌnọng ꞌva. Dú cái này đi, ꞌmẹ ꞌchu ꞌnớ. ꞋMứng quay. Điêu ꞌnị thả ꞌnị, ꞌmẹ ꞌva thả, chả ăn ꞌnhá ꞌnọi, ꞌva thả ꞌhế cái. Ăn ꞌnhá ꞌsứ ꞌnhắng ꞌva quay ꞌmệt ꞌlẹo, quay ꞌva quay ꞌmệt, ꞌmắn ꞌtố ꞌmệt ꞌchu ăn ꞌnớ, phả in ꞌnéo ꞌlẹo, phả ꞌcốn đi ꞌlẹo, ó, sia phả ꞌcốn đi ꞌlẹo, sáư hú sô ꞌmắn ꞌkhới ꞌsịn, ꞌbuôn tang ăn ꞌhêng ꞌnọng ꞌnhắng, ꞌhêng ꞌnọng ꞌnhắng, ꞌpéng ꞌnhắng. Dô, chảu phả lắc ꞌnớ khắp, pên phả ꞌchạ, pên ꞌmá tham sắc tham sẻ, sẻ té, sẻ phướng tham té, tham ꞌva, tham té khổ nó thôi ꞌva. Phơi, phơi ꞌcốn phắng dun, ꞌcốn ꞌchạ ꞌhế tham ꞌsịn, tham ꞌsịn, ê đi ꞌnọng, ꞌchí ꞌva hảư chảu ꞌmá ꞌchí, ꞌva chảu ꞌchạ. Hương tham, hương ꞌchạ, pên ꞌmá, hả khổ. Cu ꞌnị pan. ꞋMá tham ꞌmắn ꞌnẹo ꞌmắn khả, ngắm pay ngắm ꞌmá ꞌmắn khả ꞌvạu ꞌsứ ꞌmắn ꞌnớ. Kiu cang há ꞌmí sam. Tài là tính cả nè. Ní ngà như ơi, phải chớ hè bé dòng, sao nữa chớ mưa đằng, xí bần đế hùn pắn ti ơi. Dệt ꞌcốn phải chớ hè bé đây, pên đi ꞌlứm tứn đế ha. Phải cái này, cái nón tứn sai quá, lùa nón ꞌmí tứn sai, hẳn ꞌmí ꞌngớn ꞌchưa bần sai. ꞋSịn ꞌlẹo ꞌnọ. Khỏi căn bé đảy ꞌchu ꞌlạ, ꞌnăng quán khai ꞌháng đi ꞌquá. Bảo với puối, phải chạy khổ, khổ đi đê. Hảư chính ꞌnắm ꞌmo cần quế đê là khổ mết cớ, khổ sớ mù sớ mà, nó sao hao khớn cụt, phần là khớn cụt xóa ꞌchạ đi. Có ý định là cũng phải bài. Há sai pay sai ꞌmá, pay tứn bát kiến đi ꞌnọ. Có phải ꞌmí ꞌcốn diễn này nó, ꞌva căn chắng nhé, ꞌcọ phải diễn. Bản ꞌnớ ꞌcọ phải diễn, ꞌcọ hảư ꞌchí ꞌmá quay, ꞌcọ ꞌmá quay ꞌháng ꞌhế, ꞌcọ phải ꞌmí phần ꞌnưng diễn. Tố diễn ꞌmá lỏ. Diễn ꞌnị ꞌmắn căn này ꞌmá, ꞌmá ꞌcọ phải ꞌsịn ꞌlẹo. Phải ꞌmuôn, ꞌcọ ꞌmuôn. Chọn, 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 ốp, ốp. Cứ đa đê chu hạc lả chăn khăn. Ui, tua. Hính hên ꞌnị ngơ. Chu hính hên căn khay ꞌnị. Chu hính hên căn khay đó ꞌnưng. Hính hên căn khay. Hính hên căn khay. Hính hên khay. Hính hên khay căn nát té té. Té ꞌcọ hên ꞌlớng căn nát. Hính hên căn nát. ꞋNị. ꞋI ꞌmá hên ꞌlớng ꞌnhắng nát, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌi ꞌdẹng hính hên khay, té chắng ꞌmá hên, sá hên nát ngay. Lôi nát căn nà. Ôi, ai ꞌquám pá in, ꞌmen ba ai ba ꞌdứa hảư ꞌnọng ꞌmứng đa đê, ꞌquám pá ꞌsứa ꞌmuôn tai đi. ꞋQuám pá in ba ꞌlạ hảư ꞌnọng ꞌmứng sán ꞌmuôn chaư đa đê ai ơi ꞌnọng. Hả, ôi, ôi, ôi. Cái hình đấy. Ê, ꞌnị ꞌmắn ꞌcọ ꞌnhắng hên ꞌmá lán căn. Nả lán căn ꞌngớ ꞌva tăng. Nả lán căn ꞌngớ ꞌva tăng luông. Nả lán căn ꞌdệt chứng sáu ꞌhóng ꞌnị ꞌnớ. Ú, dòng ó há pên phần ꞌnưng ꞌmá ꞌnị, căn ꞌnưng ꞌmá ꞌnị. Ai hả điều. Hứa ꞌnọng săng thú ꞌcốn keng đê ꞌnị. Ôi, ai ơi. Săng thú ꞌcốn keng. Ê, ai ơi. ꞋCốn ꞌnị ꞌnạ, ꞌnọng ꞌmá săng ꞌlẹo ê ꞌnạ. Ăn ba hứa ai ꞌva bẻo lả kin ꞌmá ꞌláng, ꞌcọ đảy ꞌtưa ꞌva bang ꞌmắn ꞌchẹ ꞌva ꞌnọ ꞌmá ꞌláng ꞌnạ. Ú sung ꞌti tai ꞌcốn ꞌcọ ꞌva hảư kin ꞌmá ꞌláng, ꞌmá ꞌláng. Ai ꞌmắn ꞌchẹ ꞌva. ꞋMá ꞌláng ꞌmắn ꞌchẹ ꞌva ꞌti ꞌcốn ꞌcọ thả. Bẻo ꞌpi ꞌlứa chăn. ꞋMắn ꞌva hứa ai ꞌva. Khửn au ꞌmá ꞌláng ꞌnị, au phua ꞌmiến ꞌcọ au ꞌmá ꞌláng ꞌsịn ꞌnạ khửn. Pú ꞌnọi đu ꞌtan ꞌmá phá, ꞌhó ꞌmá ꞌnọi đu ꞌtan ꞌmá mải, sai pú chuông lính ꞌchuôn ꞌmá kiẻo. Thế ba ꞌva au đi. Ê, té à, ꞌmen ꞌva té à, cả ꞌki ꞌcốn. Hiết, cả ꞌcốn kiẻo ꞌnọ ꞌmí đô. ꞋKi ꞌcốn khắp ꞌcọ hê ꞌva hê. ꞋMá ꞌláng, ꞌmá ꞌláng ꞌnặn khửn. Nhớt đen. ꞋMá ꞌláng ꞌnặn nhớt té ꞌnọ ꞌmen ꞌva ꞌnặn khửn ꞌnạ. Sao ꞌmá cắp ꞌcốn hiết. ꞋMen ꞌva ꞌnặn. Kiẻo hạt. ꞋMắn báu ꞌcọ đảy. Bát ꞌmắn ꞌnọ té ꞌnhắng lả ꞌpá ꞌnọng ꞌmắn báu hê hảư chuông kin ꞌkhới sáư ꞌnọ. ꞋMá kiẻo hạt kiẻo pú ꞌmá hạt ꞌmá ꞌláng ê sáư. ꞋMắn ꞌquá ꞌnạ. Ờ, cứ ꞌnặn ꞌnọ. Ăn ꞌnị chắng chứ được ꞌquá ꞌnọ, ꞌmắn ꞌva ꞌquám khắp sọ khắp ꞌmắn ꞌmí té ꞌnị ꞌnị. Hiếm hoi. Hiếm hoi báu ꞌmí ꞌmắn đảy. Đang vái đu ꞌmá khay. Điêu sướng khăng khảy nhớ ꞌvạy ꞌnớ đé. Ổn ó là đé. Hảo khăn ꞌnớ, ꞌmí ꞌlạ út ꞌnọi ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. ꞋMứng ꞌchá khăn. Tắt đi ꞌnị. Hé báu thả chứ nả. Báu thôi ꞌvạy, phủ. Thôi thả ꞌmứng ꞌchí pên ꞌquám ꞌnặn ꞌnớ ta ꞌmí. Ta phít ꞌmôn ꞌcọ luông ꞌnớ. Lông tả khá cô pi. Ai đi. ꞋMí ꞌnị ꞌngot khay hả? Pay đi ꞌmá ta ꞌmứng. ꞋMá ꞌpi ꞌsứ ꞌmá ta căn. Ăn ꞌva. ꞋMứng ꞌcọ ꞌchí khuây ỏm, ꞌmứng ꞌcọ lai ca ꞌtến. Tô ꞌnị ꞌnị, ai, ꞌsớ. Thôi đó. ꞋSớ ꞌcọ ꞌmá khuây đó. Đi nả, ca ai hải é, báu ꞌmá dăm ꞌmăng ꞌnị. ꞋNọi au, ꞌsớ đi ăn ꞌmá ꞌhế, báu sáo pay điêu, ꞌsớ ꞌcọ sia chảu ꞌnớ, ꞌsứ ꞌnị nả. Báu thả lỏ. Báu ꞌmí, ꞌkhạy ai hải, phua ꞌmí ai hải ꞌmé. Báu ꞌhế ꞌcọ biu. Chôm ꞌmưa ꞌcọ ꞌpứng thả ꞌmé. ꞋMí ꞌnị ꞌmé. Hả, ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, căn ꞌmưa. ꞋPi ꞌnọng ꞌcọ ꞌtong ꞌnhắng ꞌnớ, ꞌkhạy ꞌnặn ꞌnớ, ꞌchí ꞌmưa ꞌcứ ꞌcọ ꞌtong ꞌnhắng ꞌnớ, ꞌcoi căn tỏn đé ꞌcứ, lắm cưới ꞌtong ꞌnhắng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞋMưa ꞌkhạy ꞌháu ꞌcọ ꞌmưa lỏ.